Buenas tardes, estamos nuevamente acá transmitiendo desde el Centro Cultural Municipal de Hualpén, de la clase de mapudungun. En este momento hay un ül, que es un ülkantun, que es una canción, taiñ ineyngen. La canción es de Melin Witran Mapu, también se dice Melin Ñom, sería los cuatro puntos cardinales, donde nosotros, como pueblo mapuche, tenemos la conexión con la naturaleza, porque Chaw Dios, Taitita Dios, lo quiere así, lo concede así. Yo lo creo mucho, yo creo mucho. Mi pueblo especialmente igual. Pero si por algunas, ¿no es cierto?, razones, ese no es nuestro problema. Yo con Ngünechen estaremos en alto todos ustedes. Y creo que con este ngellipun, con este ülkatun que voy a hacer yo, estaríamos mejorando la ñuke mapu, la ñuke mapu rüf kutranküley, rume kutranküley. Feymew ta kiñe ülkatuan Melin Witran Mapu. Nuestra tierra está tan enferma, porque quizá no la sabemos cuidar por los moradores que estamos acá en nuestra tierra. Pero tengo la condición con mi grande feyentun, que la fe es grande para mí, especialmente que me fortalece día a día. Y esta canción va hacia allá. Está dentro del contexto del Folil Mapudungun, del texto Folil Mapudungun. ¿Ya? Entonces estoy dentro del protocolar que aquí ustedes lo pueden ver. ¿Ok? Feley, feley llemay pikey ta mapuche. Feymew ta ülkatuan, ayüwküleay ñi piwke, ñi longko, tüfachi Walpen mew kafey witrampüramtuaiñ kom pu che püllü. Mülekefule werake kutran, Chaw Dios nentutuafuy, nome lafken rüngaltuluayfuy. Feymew kom müleaiñ, ayüwküleaiñ pu che pu lamngen. Kiñe, allkütunge ka ülkatunge, escucha y canta. Epu, nütramkange, conversa. ¿Kimimi chem rakiduam ñi niey tüfachi adentun? Nütramkafinge tami kimeltuchefe emu. ¿Sabe qué quiere decir la expresión del graffiti? Coméntalo con tu profesor. Wall mapu fewla. Kiñe, uno, rakiñ. Kiñe, epu. Küla, tres. Meli, cuatro. Kechu, cinco. Kayu, seis. Regle, siete. Pura, ocho. Aylla, nueve. Mari, 10. Epu mari, 20. 30, 30. 40, 40. 11, 11. 12, 12. 13, 13. 14, 14. 15, 15. Chumngechi feypiaymi? ¿Cómo lo dirás? Feypinge chem pingey tati rakin mülelu miñche mu. Di cómo será el nombre de lo siguiente número en mapudungun. Escribe, revísenlo con el curso. Küla. Allkütunge ka papeltunge rakiñ. Escucha y lee los números. Meli, cuatro. Inafeypinge ka longkotunge rakiñ. Repite, memoriza los números. Küme allkütunge chumngechi ñi feypingeel rakiñ. Escucha bien cómo se pronuncian. Kayu, seis. Awkantun küdaw, juego. Wünelu mu ta kimelche kiñe pian, fey wüla ütrüfelafi kiñe monkol ka che, feymu feypi ñi amuleael engu. El profesor dice kiñe y arroja una pelota a un estudiante. Este deberá decir epu y seguir. Lleguen hasta 10 y vuelvan a empezar. Weke dungu, weke dungu kimkülen en epu, dos. Chumten tripantu nieymi? Mari mari, lamngen. Mari mari, lamngen. Chillkatukeymi tüfa mu? May, chillkatuken tüfachi kimeltuwe mew. Chumten tripantu nieymi? Nien 17 tripantu. Eymi kay? Iñche 22 tripantu nien ta iñche. Nieymi ñuke? May, mongeley tañi ñuke. Eymi tami ñuke kay? Kafey, mongeley. Kümelkaley tami ñuke? May, kümelkaley. Iney pingey? Estela pingey. Eymi tami ñuke kay, kümelekay? May, kümelekay. Millakewpu pingey tañi ñuke. Ah, küme dungu tati. Chew tuwi tami ñuke? Anküd lelfün mew. tuwi. ¿Eymi tami ñuke kay? Mulchen waria mew, welu tüfa mületuy Enkol. Felerkey. ¿Mufü tripantu nieymi? Nien 51. Eymi tami ñuke kay, ¿mufü tripantu niey? 48 tripantu niey. 10, 10. Nütramkange, conversa. En pareja, continúe el diálogo como si fueran los jóvenes de arriba. Pregúntense dónde vive sus hermanos, inventen la respuesta. Regle, siete. Allkütunge ka wirintunge, escucha y escribe. ¿Chumngechi tripantu niey epu che petu nütramkawlu? Escribe en cifra la edad de las dos personas del diálogo. Tati domo, tati wentru. ¿Chumten tripantu nieymi? Nien tripantu. Son preguntas. ¿Chillkatukeymi? Pura, ocho. Llowdungunge, responde. ¿Chumten tripantu nieymi? Iñche nien. ¿Nieymi lamngen? Iñche nien, nielan. ¿Chumten? ¿Chillkatukeymi? ¿Chew chillkatukeymi? Aylla, nueve. Trokiñche küdaw, trabajo en grupo. Chünkünuwmün tamu nütramkayael, feypinge chumten tripantu tami nien ka tañi nien tami pu kompañ. Küme longkotunge. Haga un gran círculo, uno dice su edad y el siguiente dice la suya y la de su compañero, así siguen aumentando la complejidad. Ejercita tu memoria en mapudungun. Espero que hayan comprendido nuestras clases en mapudungun. Hasta aquí nuestro aprendizaje desde el Centro Cultural Municipal de Hualpén. La clase disponible estará en el canal de YouTube. Muy agradecido, muy contento ñi piwke, kom pu che. Felepe may, kanti ka pewayu, ka pewaiñ chemple Ngünechen. Fentemeton, chaltumay, pewkallal kom pu che.